Орбитаын уна содтаа керкаяс дорын лӧсьӧдісны космическӧй сквер. Микрорайонлӧн нимыс ышӧдіс архитекторъясӧс вӧчны татшӧм площадка Малышев улич вывса 13-ӧд керка дорын. Тані быттьӧ планетаяс, ракетаяс, орчча гаражъяс вылын аслыссикас серпасъяс. Таӧдз тані вӧлі хоккейӧн ворсанін, а ӧні лоис унджык спортивнӧй объект, сувтӧдісны тренажёръяс. У нас же не только спортивная площадка. Тані абу сӧмын спорт площадка, ми вӧчим челядьлы ворсан зона. Верстьӧяслы лӧнь шойччанін, ичӧтик аллеяяс. Босьтім тӧд вылӧ став арлыда йӧзсӧ. Челядьлы ворсанінъяс да спортивнӧй комплексъяс Сыктывкарын вӧчӧны 2017-ӧд восянь, кор йӧзӧдісны «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас. Юркарын лӧсьӧдісны «Строитель» сквер. Ворсанінлӧн пасьтаыс 400 квадрата метра. Сідзжӧ Коммунистическӧй вылын сквер, тані челядьлы ворсанін да спорт площадка. Карсаяслы кажитчӧны и лӧнь гуляйтанінъяс, шуам, Покровский бульвар. Покровский бульвар, что где-то там, в Орбите, место, где можно прогуляться. Для детей всё очень хорошо сделали, что площадка есть спортивная, заниматься спортом по утрам или вечерам, кто как занимается. Хоккейная хорошо, что есть. Всё хорошо. Площадка очень красивая. Очень даже, я говорю, есть где отдохнуть. Я вот по осени ходила. Ну, отдохнёшь хорошо. Быттьӧ вӧрӧ ветлыны позьӧ кар шӧрын, сідз шусяна Беличий паркӧ волыны. Восьтісны колян во арнас. И йӧз радейтӧны тані шойччыны. Унджыксӧ вӧчӧма экологичнӧй материалъясысь. Пуысь исласян чой, гранитысь тротуаръяс. Регыд тані восьтасны кафе. Проектыс эм нин. Лӧсьӧдісны и карлысь Вӧрзавод юкӧн. Школьнӧй улича вылын челядьлы ворсанінъяс, шыльыд ордымъяс да югзьӧдан бияс. Ставыс тайӧ сетӧ кыпӧдчыны рейтингын. Сыктывкарлӧн 360 позян пиысь 202 балл, республикалӧн 196. Мы каждый год отслеживаем индекс. Ми быд во арталам баллъяс, и республика быд во содтӧ 10 прӧчентӧн. Тайӧ буртор. Карса гӧгӧртаслӧн индекс серти донъялӧм, кытчӧлань миянлы водзӧ сынны, кӧні омӧля на уджалім. Вежсьӧмъяс век мунӧны орччӧн элясьӧмъяскӧд. Йӧзлӧн аслас видзӧдлас, мый да кыдзи вӧчны. Негде вот, ну, да и старикам вот нам, да, где-то пройтись негде. Лавок не хватает, да чего ещё? Чего ещё там больше, не знаю. Но унджыкыс казялӧны бурлань вежсьӧмъяс. Перечислять-то придётся до самого вечера. Хорошо у нас, хорошо. Город северный, но здесь столько делается. И народ такой добрый. Очень всё красиво, мне очень нравится. Только ещё сегодня об этом думала. Отлично, всё нравится, всё очень красиво. Так у нас вот так в городе-то, по крайней мере, по другими городами у нас очень хорошо. Парки нравятся, площадки. Всё нравится, лучше стало. «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» уджтасӧ пырӧдчис 46 кар да сикт. Ичӧт каръяслӧн сідзжӧ эм позянлун мичмӧдны ассьыныс территория. Но налӧн торъя конкурс олысьяслӧн лыд сертиыс. 24-ӧд воын республикаын пӧртасны олӧмӧ 100 проект. Анастасия Михайлова, Екатерина Родина, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.